Nandin abe ke pa. Tambay ke pa nandin karin. Kaya talaga, tinyang pama to. Manyarili ne. Ito na. Idana, siya pala karining animal. Damo, siya ka pala ken, eh. Siya talaga, ati ka paman. Eh, manyarili ka? Siyempre, ito yung pero. O, pakialam ko. Tenan! Damo na, basi korit na ka kit saligosu ko. Ita na, meko ne pin. Auto ka na naman dyan, doang pesti, doang pesti, eh. Pero sulit na, eh, para ano, ini, auto ko na naman. Mangalak na ne saligosu ku, eh. Hindi ko na yun, wala ito, balikan ku ne bukas. Ita na namang Alibaba. Ya pa ya keni tropa kung saligosu. Lawang ku ya mu. Ay, dana, tiyu ne, mamag keni. Sigurado daklutan na naman, mareni. Ay, tiyu ne naman pamagmata barkada ko. Dana, karang tata, doon naman Alibaba. Dana, solve na naman kanaku rito. Sino ang pamangan na? Ba, siyempre, sa likuran, eh. Diyan muna ako. Punta tiyo na mangken. Diyan mu ku dinan. Uling bisa. Kuya muna nini, tayo na rin. May damo, damo. Sumuda pa. Mama. Mama. Sana last ne ini. Ala no retang adwa. Isang ko na lang nanti. Sana lay tatropa ko. Sana e manyad. Sana kanaku ne pin, eh. Ay, ita pala itang tropa kung kinuang Alibaba. Dalchan ke pa. Ay, nakuha na yung isa mo na pira ka Alibaba ku ne. Matipid ka talaga ne. Bako matipid. Katakong nga, eh. Damo ka. Siyempre, piyamama mu kanaku ren. Di ba ako la? Hindi mo la. Ingat ku la keka deni. E mu la ingat. Tayo na yan. Asa ka? Oh? Asa ka? Ika na yan, ay. Saligosu ka talaga. Isa ka pa? Ala, asa ka? Idanang animal ita, metung ne mu, kinua ne pu. Yaku, taritak na mu, ala na kung panyali kanyan. Mangalakal na ku bukas, idana. Kaya malagung gawan. Ah, puntan ku ne itang barkada ku. Ay, tiyu lagi ito. Puntan ke pa. Magkat ke pa mangalakal. Tiyu ka pala ken. Ba't yun ka na naman? Tara, mangalakal tamu. Lakad na, ang best sa mangalakal. Wata ba yung mga salita pa mga tao, eh? Ay, tara. Tara, tara, tara. Babot. Ito na ba? Wala mo. Awa. Pero ang ayun na pa pwede, Teddy. Wala tayo kanina. Ay, bakal. Areni, oh. Bakal. Lage me ken, lage me ken. Yan na rin pa ako sa press. Ano, pag-remembrance ke ini, pag-remembrance ke ini. Remembrance. Yan din, oh, rin, eh. Ali, tumawag tayo pag ito. Action! Sana mga lakalata rito. Ay, wa. Pagtripan ta la. Tara. Pako. Ala na ata geni. Pwede no yata reni. Pwede no reni. Magmerienda tamu pin, eh. Sana makausa na tayo na yata rin. Awa. Tara, tara. Ayan, tara, tara, lagi ako tama. Eh, pura mo lang. Tara, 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 tara. Ay, dana, i Jinggo yata, poy potpot ni. Tara, pagtripan ta la. Kilala ku ren. Kilala mu no ren? Oo. Kita ko lang po'y bakal. Kita ko lang po'y bakal? Oo. Matapang pa mo ren. Matapang ka rin. Nagawang taka niya. Sayang na kanyan, di ako nakatapot ako ng dala. Wa pin. Sayang kasakitan kanina. Mananta, anya masaling Alibaba. Wa pin, eh. Tara, tara. Sige ba, pabren mu la ito, babasinan. Asta e mu na mu papabasinan. Pabren mu no ren, eh. Oo, sige, sige, sige. Tara, lumabas na, pabren mu la. Bata mapisali ta la, bata atin tang merenda. Oo. Balu mu naman yaku, saligosu masyadu, di ba? Oo. E mu ku lang katamli, ha? Oo, wala ko naman. Pinatago kita, eh, ka naman. Wala na talaga. Tara, tara, tara. Alam ko naman saligosu mo. Ay, mangalakal ko ata. Ay, mangalakal. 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 Uy, mangalakal, yo. Wala kayong pera na, eh. Ta nung bisa lang kalakal ta? Ah, wa, ya pin ing junk shop, ah. Wa, junk shop. Junk shop, ken ing junk shop. O, sige, sige, sige. Yamay le, puta na damo, si Pando ka, eh. Ay, hindi ka sa likod. Oh, sasali. Ba, oh, sasali mu no reng kalakal, eh. Ay po ba? Kalakal. Kalakal. Basta kalakal la pu ren. Kalakal la pu. Magkanu ini? Baru kayo ka po, mga presyo kayo. Ay, di na kayo makakita ng halimbawa. Di na kayo makakita ng halimbawa. Oh. Nananu ya reta, mausa na ta kaya? Nasi la lage reta? Kalakal la pu ita, gul. Okay, doon. Kita na sila. Mga reta mo. Sige, tarit ka tamu. Panyali tang Alibaba ini, oh. Ewan pa sila, bro. Panyali tang Alibaba ini. Oh, sige. Yan kan. Oh, yun. Sige. Kaya saligosu na. Oh, kaya saligosu. Kaya tamu na. Lugod mo kaya, malugod mo kaya. Walo naman tao ba? Bagya, bagya, bwisit ka mu. Ang malaula pa, malaula. Pura mo na. Ali, pura mo na. Bagya, bagya, bagya. Basic, basic lang na. Yan pala, amin. Ini ka puta ni tamu, abe tamu. Tali ka mu, keni tamu. Ang buwan tatay. Agyu ta la ren. Ay, ali talaga, ali talaga. Eh, basta yung bola, babasinan. Bola, babasinan. Bagya, bagya ka mu kasi. Bagya, bagya ka mu. Loko na, loko na. Nyaman ni, libu. Nyaman ni, libu. Nyaman ni, libu. Yan, ano? Wala kitang kayo. Nyaman ni, libu. Nyaman ni, libu. Ba, mangalakal na ku mu si. Mangalakal na ku mu. Atin keng panyaling Alibaba, oh. Ika na, kamalating kalakal ngeni. Mangalakal ta na mu ata, ba, ali, magkapera? Ali, daklutan ta ne mu itang pera do. Oo, tara, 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 tara. Oh. Ay, areta! Iwa, iwa, tara, daklutan ta ya, tara. Go. Di ba, ken mu la diklot retang Alibaba ku ne? Inyad ku la keka, eh. Ay, diklot mu la. Ali, inyad ku la keka. Saligosu, eh, maglaram ya pa, eh. E ku saligosu. Inyad ku la keka reti. Ikit na naku. O, wala na, wala na ito. Sorry na, sorry na. O, sige. Oo na, saligosu. O. Pinata na mu keni, ne. O. E di, 500 keka. Ali, dinalan keka. 900 kanaku. Dian tang Alibaba. 900 keka, dinalan kanaku? Oo. Ba? Dinalan kanaku, 900 keka? Sira ka yata, eh. Ay, dian tang Alibaba ku. Ali, ali, bayaran ku no next time deto. O, sige. Patse mengalakal ta ulit. Mangalakal ta pa ulit. O, sige, sige, sige. Wa, bukas, bukas, sige. Dana, lalo ya retong, ay. Ay, aren! Ay, aret! Puta na, idana! Ay, wala yung puta. Dana, sayang itu. Dana, makanyan ya mu, eh. Sino Francis, saligosu, eh? Ang kabun na mo, makanyan reta ne. Kung naman parang itsura ka reta. Wala mo lala kaya kalala mo, eh. Dana, sayang na rito. Wala, umar na lang kaya. Dana, maragul la yata pera nang animal a ren. Mapa na sinabi 900 kanaku. Oo, bola, puta, tindantada kasi. Ay, puta, ikit da na yang papunta ta keni. Dana, mipagal tamu. Dana, mipagal ta na, mipagal tamu. Hindi naman bukas. Ay, papagal na ku, mawa ta pa. Tara, sayang ing libu. Bola kasi ne, makatakong pera. Hindi naman bukas, eh. Tara, muli, tara. Tara, tara, tara. Ih, salmadalan taka niyan ken. Ba, ing mendaklot. Sige, dinalan na kaku. Very good. Kanyan ka pala. Magoyo ka naman pala. Agoyo ta ne naman ni, agoyo ta la retang adwa ne. Jinggoy apoy potpot. Awa, dana, magaling ta talaga. Na, manyaman talaga ing bie. Tasik pasi-pasinan pin ngeni. Mayabaw na rin, mayabaw na, pobre mo na. Yagoy. Yagoyo! Goyo kami! Sigaw mo yung boss mo ni. Goyo! Basta tala yan. Goyo! O, dyan yung bay nila, mabay kita, lalawan na ku na. Kita na? Kaya kumaya po. Hindi ka kasi, baka nagkatatalan. Dana, ala ta tuloy panyaling Alibaba. Favorite ke pa mo itu. Favorite. Magdaklot ka pa kasi kanaku, eh. Nandiklo ka. Tanapon. Dana, mekarma, mekarma ku rin yan. Oo. Eh, sabian ku, mekarma kasi mekwetang, siyempre kaya ta mipera itu. Oo na. Sayang yan. Sayang yun, eh, dana. Ano kanyan? Patse ikit ta la reta. Gantian ta no mu. Ganti ta na mu. Eh, li talaga ganti. Patse mengalakal ta ulit, ikit ta la. Ikit ta la. Paano man ang gama? Oh. E mu na mu pabasinan. Basta protektahan ta ya pera ulit, ne. Oh. Ika talan, eh. Oh, sige. Patse diklot de ke, kasagapan daka ne. Oh, sige. Sige. Tara, tara. Bukas.